Hia, hia, hia. Nah, hia, hia. Di ma au poda nggomi ake Klose anae, babau? Mpa'a ba nggomi ke ando wara perkembangan na. Sekali-sekali re latihan jap kai rengge doho kani, aina mpa'a ba ncau. De nami ntoin de, lati ba pelati ando ko hanu sempa rengge wa'u. Ake nggomi kamori-mori ke edi, au jaku gunan ede Klose? Mangara mpa'a kamori re moda, tiwara dou ma da loa mpa'a kamori ara dunia ke, pala ma utama ade mpa'a ba ke fisik si. De nami ntoin de, tiwara doro da ra lao rai kaimu. Selain lao poke ma jago re weha pina doho ni. Fisik nami wa'ura tenggo Klose, de lo'o ba pelati wadu re mpa'a nami kalawili kope-kope doho ke tuta. Lain mpa'a kamori kandede. Keras latihan ita doho kam na'e pala mada ma coba. Tio pu telen kanta ku mpa'a kamori re. Di made kai latihan bune ita doho ede ni. Wara edam nahu ma made ke, nahu carup sasik nawa ke. Nggomi ke wati pu cobam wa'ur dahu ulu, bune si laon nggomi ke. Aina nuntu mu ba to'i ake Klose, lao weha pu rengge ka, nahu di ma mangke na ma ne'e si eda. Kone katua ndake fisik masih oke. Ando bune nggomi, kondisi muda, fisik wa'ur bune ompu-ompu, batu jap nahu ke ni. Mada ka ne'e eda ku bune si kamori ita bola re. Wati level nahu Klose, mpa'a kai ba ede, lao weha pu ba na'e wali ka. Aina, aina. Coba rae, aina tele batu pu nggahi nahu re, nahu ke senior mu. Weha ba ma na'e kam ne'e si eda nggomi. Ando ku ba to'i ndede di mpa'a kaim pede re. Ba ma na'e na. Da, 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 da wali. Nahu ti ambik sempa deni re, da wali, da, da, da. Da, suru, suru. Suru wali Klose. Lo'o ca ese pu ba re ma ne'e si eda kope nahu. Au si ipi ke ole ma wo'o ma sara sawa re. Ti na mapu ku ra wo'o di ma kope re, wati si ole kandake na mpoka wo'o nahu pede re. Lo'o ra ni. Ira, ira, alae, ira, au si miri ke dunia re, ala, ira, ira. Doho, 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 doho pu, doho, ma mbisa pede re, doho. Doho pu, be ku sempa rengge nggahim re? Ira pili e. Au ampo dem iu wali re? Au si tera kaina ba Klose? Tera japu rengge ba aka ni. Wati jan tolon tuta nahu re Klose ro? Wati ese lou. Lati kai fisik re. Kombi makalai hampa makalai hela isi na ba Klose. Wati e isi na rengge labo tobe botop kani. Ede si aina na'e tala ndadi dou re. Hasae. Nahu ma lao wa'u, doho wa'ur nggomi re. Kope wali jap sekali ke. Oe, hei.